kōn jabōn kōnnaan ko jaar. Jabōn kōnnaan kein rej aunwōḷaik ṃanit eo. Im eḷap aer aorōk bwe jen katakin armej. A ejjab kōn jabdewōt wāween. Innām rainin kajjitōk eo ej pād ioon tebōḷ in ad ej naan eo ṇe tūp, tūp eo. Ta meḷeḷein naan in tūp eo? Ekwe, naan in ebwe an juon naan iaan ṃōttan naan ko reḷḷap ilo jabōn kōnnaan. Im ḷap meḷeḷein kab lōñ ṃōran. Ijoke, jenaaj kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ ñan ad tōpar meḷeḷe ko reṃwilaḷ tata. Meḷeḷein naan in tūp ej juon jitōbōn kajoor ej bōktok men kein. Leṃōṇōṇō, itok limo, eṃṃakūt kōn kokmaak, im aolep men ko ej reḷḷap ilo mour ñan juon lañlōñ im ṃōṇōṇō eḷap. A ej ukōt armej ñan juon itok limo eo ebwe an kakijeek. Etan men in tūp. Ilo ad kōn roñjake an ritto ro ba, rekōn ba, ejok tūp eo im limo limo eo. Kōnke tūp ej itok kōn epool kain maroñ. Bwe men in tūp juon kajoor kileplep eo ej bōktok ṃōṇōṇō, jeraaṃṃan, utiej, buñbuñ, lijikḷọk, im aolep men kein wōj. Kokmaak, jeraaṃṃan, eḷḷā jān joñan maroñ ba. Ekkar ñan ritto ro, tūp ijo ej pād ie, ej iuṃwin lañ, ej jab pād ilo laḷ in. Ej pād wōt iuṃwin lañ ke. Meḷeḷein ke rej ba, ejok tūp eo. Bwe tūp ej pālto pāltak wōt iuṃwin lañ ke. Kajoor kileplep in ej āinwōt satellite ko rej pālto pāltak wōt im rej jab jok. Bōtaab ñe ej jok ilo iien ko reḷḷap, im iṃwe armej, elutōkḷọk ṃōṇōṇō, elutōkḷọk jeraaṃṃan, elutōkḷọk kajoor im itok limo, im ṃakūtkūt ko reḷḷap rej iuun kōj ñe tūp in ej jok. Ilo bwebwenato an ritto ro, ewōr juon aelōñ ilo Ṃajeḷ in, tūp in ej ajel ie iien otemjej, ekkar ñan bwebwenato. Im tūp in ej jok 100 ṃail likjān Meje tueṇ. Tūrear. Ijo tūp in ej jok ie ilo laḷ in ej ijeṇ. Ālikin an jepḷā iuṃwin lañ ke. Jejaje, eutaot ijeṇ ekar ilān jok ie. Ejjab ioon āne eṃōrā, ak 100 ṃail likjān Meje tueṇ ekkar ñan bwebwenato. Eṃōj, ritto ro, ri jerakrōk ro ṃokta raar jerakrōk im lo miroon an jok ijeṇ ke rekar ba, eñin Mejej, limeddiwi tūp. Meddiwi tūp, meḷeḷein, mejān kwaad eṇ ekajoor tata, iaan jetōb ettoon, ej eñin Mejej, im rej ṇa etan eñin Mejej. Limeddiwi tūp, jerbal eo an eṃ, bwe tūp eo ṇa ijeṇ. Āinwōt ami roñjake ilo āt in. Meḷeḷein meddiwi tūp, ḷoktin tūp. Ejok im ej ak ṇa ijeṇ āinwōt toḷ kaṇ. Ṃōj raar leḷọk mejān kwaad eo ekijoñ tata, bwe en pād ie im wōje tūp eṇ, bwe en jab eṃṃakūt, kab ejjeḷọk juon en anōri. Kiiō, kōnke ṃail kein repaake tok Mejej, tūp eṇ ej petok ilo ae eṇ. Im eọtōk likin Mejej. Koṃ naaj lale ri Mejej rej make wōt ta jājjāj ke, itok limo ke, ṃōṇōṇō ke. Kōnke tūp eṇ ej jab leḷọk ilikin aelōñ eṇ aer iien otemjej. Etke jej ba rejejjaj? O ak ke repoḷe Ṃajeḷ in, ejjeḷọk jān ejjeḷọk ri Mājej ie. Etal im aelōñ in rak kā, Amerika, im jekaṇ. Rej tōpar ḷọk āinwōt bañke kaṇe, kōban bōbrae kab marpeḷe. Ñe rej tōpar tok bwe rej wōj ioon ṃōka, jekdọọn ṃōn wōn. Ḷeatōktōk im jar kaiwōj ke, ak renaaj tallōñ. Ekwe tūb eo eṇ, ri aelōñ eṇ rej eṃṃakūt kake. Im jeñak eṃool ke bwebwenato kein, ak āindein an ri bwebwenato ro, kab ri Merikan, ri jerọwiwi ro, kōnono kake, rej ba, aelōñ eo dān, eitok limoin armej ie, Kōn ke tūb eo eñin. Ej ewōr tok im jabdewōt likin ānen, im ñe koṃ ba toḷọk Mājej, koṃ naaj loe armej in ānen rej eṃṃakūt kōn tūb iien otemjej. Rej make wōt eṃṃōṇōṇō. Ejjeḷọk inepata im jabdewōt, eṃṃakūt wōt kōn lañlōñ. Kōn ke tūb eṇ, āinwōt ikar ba ñe ejjab tūb eo, ḷoran tokot ṃōṇōṇō, lañlōñ, jabdewōt men ko ej me rej jurak itok limo ṃōṇōṇō ko reḷḷap. Rej eṃṃakūt iuṃwin tūb eṇ ñe ejjab tūb eo. Ekwe, jen jab etale, ilju men im lale eṃool ke bwebwenato kein. Ak jej kaṃool dikdik bwe āinwōt laḷ in eobrak kake ri Mājej, enañin aolepen Ṃajeḷ in ri Mājej wōt. Eñṇe jej ḷak lale kiiō jān Epoon im Tūtūr im Ānewetak im Wūjlañ ewōr ri Mājej. Jān Ṇadikdik im Tūtūr im pejḷọk Utrōk. Ekwe, kadik ḷọk ri Mājej. Ak ewōr jet aelōñ, ejjeḷọk ri aelōñ kā ilo aelōñ kākaṇ, aelōñ koko, ri Mājej wōt. Rebōd eñe, bwebwenato in kab Anij emaer lōmād ri witok. Im jej āinwōt bōlen kabōde, ekkar ñan bwebwenato ko, a men eo jej kōm lewōj rein, tūb ej juon power kileplep ak kajoor kileplep eo ej bōktok leṃōṇōṇō, jeraaṃṃan, utiej, kokomaak, itok limo, im aolepen men kein eo ej ro epen im reṃṃan ilo mour an armej. Ekwe tūb eo eṇ. Eḷaññe ejjeḷọk tūb, armej rejamin eṃṃakūt kōn eṃṃōṇōṇō. Eḷaññe ewōr tūb, ekwe jenaaj eṃṃakūt iuṃwin meram in naan in tūb kōn aolepen point ko ej iuṃwin tūb. Eñṇe, naan eo kar itok kajjitōk kake, im eḷaññe rein rekar letok kajjitōk in rejjab jubruer, jibadek tok Alele eo, bwe en kōmeḷeḷeik eok ñan tu ṃwilaḷ in kab ñe ej jubruōṃ. Ilo iien in kiiō, jenaaj eṃṃakūt bwe jen kọrij Kirijmej in ad wōj, āinwōt ke etūreen Kirijmej, im inaaj bar bōktok jeran Kirijmej eo jān Naṃdik. Juon jebta ilo Naṃdik etan Ijuniañ. Bwe koṃwin lale piit kaṇe rekar buñḷọk ilo 90 iiō eo. Ewōr ke ṃōttan tūb epād ie tūbin Kirijmej? Eḷaññe ewōr, ekwe bōke eṇ ṇe, jouj jen etale wōt, im kōṃṃane. A ṃokta, lale ṃōk jeran Kirijmej ṇe jān Naṃdik. Jej leḷọk ad kaṃṃoolol Ijuniañ jān aelōñ in Naṃdik. Eo me ekar lukkuun alikkar ke tūbin Kirijmej ej lōblōb e kōj wōj kiiō. Im ejjeḷọk unin ad kōnnaan kake. Ak jekōṇaan rejañ jabdewōt ro rej kōṃṃan jebta ñan Kirijmej in bwe ren lewōtak iien jab itueḷọk lo mejād. Etūreen kiiō. Kaṃṃoolol Naṃdik kab ri tōl ro aer ilo iien in jeḷā kōn dettan tūb eo ekar jerbal ilo Naṃdik ilo iiō ṇe. Ebwe eḷap. Kōn men in jej kaṃṃoolol koṃ im jenaaj eṃṃakūt jān koṃ. Im bōktok ri bwebwenato eo ad wōj, ear pojak ñan an jade eoon mejatoto in ilo eṃṃakūt kein an Alele TV ilo iien in. Im ilo iien in, inaaj jakeḷọk mejatoto in ñan Mister Bremo Jason, eo enaaj bōktok